Taato, gorgoroona barbare gattoona bi kindi beeti yaameena'on showechi ikonoomin, politikoona tookki beemi daggooch boono heno oogetoona. Ebosh daggooche ikko, goye gattoona, lemat turufaato woy madaabiro geta, kotteti yaamo tunemmoona, ebiyo gorooche gorooch bi shuuraroona, daachitiroona, daakkibe waate, tunebaan. Beemi axxo aroomon daakkibe hammi beeto tunetaana, ebino kettiyooch, ebi kindi beeti yaameena'on shuunooch heche wotta, ikke maaroon. Showee daqqoona, gishechinaatina woy haj kottet ebi madaabire shuuno, no gudoocho Shaaheenoona, Konjo Geda, gaawati toommooch danehe. Noochi shuune woy yaabe gatto, indoona bi shuune beeto, keeje mooch toommooche, ikkinoochena yaw gijje yare bacce, gaawuche toommooch bi shuune beeto. Guttinoochena wotta, yaro woy mirto woy xuritinon quye hamoochena, keejinoochena, ebichi woddiitinon daakkibe hamoochena, andi bedda shuunebe waate, yaw, andi no shuuna beeti hinnoochena, yaroon bacce hinnoochena, synchronizationoona, gaawete bariyoona woy gaawe yarech bariyoona, qephi geta gin gidiroon baashi ijji beete yaroon imoona, bi beddaha ana, gaawe daqqooch, deshi gochechooch beddaha ana, mukin diyaa beeti hinnoone beeto. Ebi baro wotta, yaw, ebiye aaf ikke kubbaawon baa shaappa beeti miimin, giishe beget gaatina keeje kubbaawo bedda bi shaappemooch no shuuna bi shuuno beete. Ebilla cikken tuniyan beetina, kamichoon bechoona woy bechi'i aroon, kuxxi'i maanjoona, ebiye aaf gaddoch kixxoo gaa beeti miimina'o, ikke xa'ooch kamichoon kichi'i getena, boono shiima'i motoon i getena, boono qemi xa'oon tachi'i getena, boono uche maacoon tachi'i getena, wonta gettet yare baccoona shuune'i getena, zamachoona shuune beeti synchronizationo gette beeto beete, ebi synchronizationoona gaawe yaro, Holstein Friesian gette beeto, HFo gette beeto, ebooshin bacce shuuno shuunoona, andi beddaha no gatto illaa biin gamoona bi shuune beeto getoone. Ebino kuphi dabbiyooch icheet Konjoona, gudooch beet ubbe kooceena'ochoona, Shaaheenoona shuune toommooch danehe. Ejji mandero no shuuna beet moone beeto, baro wotta baakke mandero no immi gaatina, lemat turufaatoochi ikko baakke manderoone, 50 asheena'on ikke manderooch shigihon, ebi 50 asheena'oche ikke asho 25 baakkoona, 25 maachi baakkoona, no maagiche shabaatte baakkoonon yechiina, 32 baakkoon haddoona, men 50 asheena'o ukkuta gexxa moona gubbe tage getoone. Silezi ebi wotta amooche, alleebe woy axxibe waati gabexe gabiyoon qannasooch woy gabiyo aragaggayooch, guttinoochena, ashi bushoo ingidi protiino danibeedooche gabexo woy baakkoona danibeede mooyon daniyaanone getoone. Silezi ikkikki asho, 32 ashoon, 32 baakkoon yechi'i 50 50 bi daraja bee gaatina, shaashiyoochanooch 30 mandero bee gaata, 30 mandero kaalliita, 50 ashoona aroon woddiita, 32 baakko geto ikke dubbiyooch ebi ooge haddoone getoone. Ebichi haddoona wotta baakko waanoona gabexo, no gabiyoono, no qaa beeti, wond baakko waane no gabexoona beeti, noona beede nutrientoon arooche dano hakkiyoone immona, dambe gindit mooyo deshootune gaatina, anaach shuune toommooch heechi beetotune no ciinna beeto. Madiya bire shuuno timmoona yesheti beet mooyina'oche ikko meeno, gabexo, ejjoona shaahi miyeyoon gamichootina moona. Baro bare meenoona ejji moosho timmoona gijje kamicho wotta yesheti mooyich ani mooshoon. Ebin shalligit Kafi Gude goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune yaabooch. Gijjoona haashe gatto ebiretoon biiche moone biit maarooche ikko gijje kamiche wodde xa'oon qannayoone. Ebino gude taate gijje degoona Gimbi dubbiyooch Ebiret xuggooch Buqqe Koosha getteem xa'ooch 2 hektaarooch keeji yarech kamichoon uumiye toommoocho danehen. Hini no ciinna beeti kamiche yaro gijjeena'ochi kamiche yaro geteehe. Ebi hinarochi shigo amoone, yezihone sar weynim ye dangechi mooco geteehe ni beeto. Ebi dangechi mooco no ciinnemmona wodde ayneto, wodde aynetoonane bi beeto, gin tunebaani hinaro barooye bariit hinnoona Boongi phire daggishooche woy Boongi gibire mirmire maakelooche no deeweto, ebi baro, beeti bare wodde dangechi mooceena'o araa gochenooche, protiine kontento gette woy protiine mexeno kaffitenyo tuneti dangechi moocoone. Ebi bare dangechi mooco barooye bi bari beeto biichi andi agete protiino 14che 18% bedda beddimmi kaffitenye protiino beeti qoodooch, noochi gibirne phire daggishoona ariiche'i kechito bi tunet qoodoochoche and aroon deewa'a hiniich, ubbe dubbiyoochona shakkiyemmonooniya'a hini becha anoche ebich daqqo shakkiitone getoone. Ande ebino ciinnemmona deshi gochecho daqqooch woy gijjeena'och maanjooch bi hammi'i bechemmona gochecho daqqoochena eecha dicaachemmone. Eecha bi dicaachemmo tuno andi wodde xa'on no ciinnemmona uxere hilloocho beche'i, barbare budoocho beche'i, hayloona oogooge imen shombeqo shaaha'i bekke beeto beete getoone. Aro tato tonoone. Andi hiniicheno are hinnoona bi diccito no ciinnemmona, minalbat bari asho badda be'imo boonoshiyo wodda yee daggishoocha eecha akka dichete bee shalligoon deewo hakkiye. Ariyaano getoone. No andi hini ebi bi dicci beeti, bi dicciti hinno amoochiye, hini deshi maccooch shakkiyooch woy dubbeena'och yaroon shakkiyooch no qaawit qoodoochiye, ebi shahon no diichito getoone. Ebichi hini wotta bi beche beeti hinno, keeji keeje bikkoona, keeji keeje bikkoona, keeji keeje bikkoona kuxa bi beche beet qoodooch, and biichi bikko woddemmi haddoona, wodde yaro danohone beeti, shalligoon yecha'aniye no hiniich woddiito inji, ebiye maach gin gochecho daqqo bi shaggaatena, wodde beget gaatena, 1 meetire daqqo bi shaggimona, waaddi waaddi getena, gijjeena'o maaheete, wotta bi waachemmona keeji keeje shabaattooch wotte'i bi indegena waache beeti hinnoone beeto. Keeje shabaattoona wocha waache, keeje shabaattoona wocha bi waachee beeti qoodooch, keeje shabaattoona waaddii bee gijjeena'och taatoona maanjoo hakkee beeti hinnoo ani beeto. Lemat turufato no kotteto yee gub, lemat turufato wond ejjig yeyoona gaamichi shuuro no qaawiihe no agati gaata. Amo nokshooch beete immon tiijo no qaawiihe, desh gochechoo kamichoon gaaminona bechi bee no abe gaatina. Amooche deewi bechiihe immon shalligo no qaawiihe. Ebiicheeti immona yaw zoone mangisto woy guudee mangiston hamma yibbaatiyoona proposaloo qaraxa ana. Mennee aado no qaawiihe woy kamichee aado no qaawiihe. Kamichoo bi shaahi shaahoona nokshooch bee gaata desh gochechooch qooda ana, ebin bechoo qaawiihe nena ana nokshoo beetoon daamma imo qaawi hona immona, guudee taatoon hamma yibbaatitoon oogiya agallete ano beshaach, guudee taatoo 2016 gimooba nooch shabatte balla hiye hume, bejetone bajjati bito, ebino gidditi bejeto tsaddaqi getena, Gimbe dubbiyo ebo moono gallete ta gettemmo 2 hektaaree xaa'on echano getena, Gimbe dubbiyo Hibret xuggo buqqo kooshoo gettee beeti limaatee budinooche nooch ebi xaa'o icheto, yaw ebi xaa'ooch mirmirooche archeeti yareena'on keejemenne yaroon kemane dewa bechito, alfalfa gettee beeto, deshoo gettee beetona, elephant grass woy dangesh mocoo gettee beetoon bechito no gaminona, men no bechiti kamichoo and qoodee daqqoo shaggite. Qoodee daqqoo shaggite, illa and mami gooro beshitone getone. Miknyatum mami gooro beshe bito amoyichee, noochi shalligoo woy noochi waanne alaamo desh beetooch shaacciqina woy kindiiqina noochommon qoodee aado woy bizet xaabiyo desh dubbiyooch bulliyoona ara shabatte muwaqirona qoodee aado daammi hallichish arooche gochechooch boono qoodemooch nooch alaamo. Hiniich no waammona, wotta hini aroo Guatemala gettee beeti gijjee mocoone, Guatemala gettee beeti yaw, and no ciinnemmomon, hini arooch eeno no ciinnemmona, biich eeno and no bechiti gooro katinoone getone. No bechiti gooro katinoone, no bechiyooba wotta, ikkikke bi ikkee amban bi daane kuxeene kuxxa no bechito. And bi shimittee agenee eenooch and bi beeto, shimittee agenee eenona, and bi dicciti dico no ciino hakkiyon, bi kichiti waamo no ciino hakkiyon, and biiche no daamem doyoo amoone, halla and nooch gaddoon gijjeena'o gaaxi beeti gaaxaane gaddoon no ciinni gaata, and aree bootoon aalle eboomo no bechi gaata, amoommi mocoon dana'a, amoommi gaawe yarech mocoon dana'a, no gijjeena'och, no eji miimooch, no meechi gatteena'och no maanji gaatena, amoommi daachoo danehone ii beeton ebiiche ciino hakke getone. And bi shimittee ageno bedaanoone, illa and hini wondi ta gettetoomon ikkaafoon kaama diccitone getone. Bi waach bedo amoone, eboommi eenooch, eboommi qamino beech, eenoochena waache bimmona, indegena won ta gettemon, kaat kaatee bi gecho qoodooch qamino beetane waaxo. And hini no dichito amoochee, decheeno and itto ciinni beetoomon, okke biich itto ciinni beetoomon, hiniicheena bi cammo, ebiich ikke bi ikkeene no bechito, ikke wodiyaan gishiisho no bechito ana, and hini amsha aari'i bi diccito gaata, aabichi bi aarito gaachino men, uuchi duushoochoomon gaamnona aaritone, ando daakki dicciine beeto, kaamo neexo hammiine beeto getone. Ebimmona and hini aroo, ando daakki daakki bi diccimmona, bi ikkoono bi ikkoono kuxxa kuxxa ano bechoo hakkiyon, decheeno waaxxa men duushoochoomono waaxxa bechoono hakkaa beeti mallo beeto tunoon, ebin no desh beeti no shuunee ariyechoo bi arii beeti qoodooch, no gochechoo bi arii beeti qoodooch, ebin ebiichi rikkoona daamma desh no bechi gaatena, gamini booto gochecho tune gaatena, wodde bee getena, guttee angeshoyen, ikkee angeshoyen, biich goyee budooche maacci'i, gijjo bi kishoo beetoyee dambaqach, miimo beetoyee dambaqach, ara booto maacci'i, nooch ara bootooch ebi biich daammi bi bechi gaatena, illa hini ubbee kamichee yareena'o yooyona qitaanoone. Qaamo bi qaawoono qitaanoone. Desh no qooda beegaata, wondi lemat, betele lemat mendereena'och. Lemat mendereena'och ejoona no tiqqiti lemat mendereena'och dech qoodoo qaabiyoon, ubbe dubbiyoona katemee qejoona mulli besheya bi bedo, no himmenno no becha beegaata, kemanoo bechito. Kemanoo bechito, no andoota desh qoodi bo no beegaata, taach bejeto aalla, taach bejeto irtoone getiyesh, gubbi boono wotte achemooch. 2017 jammariyesh uuche natooch beddahana desh kindiye no gettemmo. Desh kindiresh, ubbiyona beddi bedee mennon bechi bitoyee guta, are xaa'ooche menno desh kindi hone geto, ubba men xaa'och menno aalla geto toonone. Noonooch wochi shiiri besh, are 2 hektaaree xaa'ooch ciiroochena gurmaashon guuphiresh, are xaa'ooch gijje monem shalligo no beeto. Gurmaashon guuphire giijjiresh, mashino giijjiresh, proosesoo gediyesh, ashagiye bare xaa'ooch boono kemmemmo. Qaabi gaata boono shootine gaatina, arooch guupheresh, gaawe yarech gijjoon shiijiyesh, arooch boono shiijjeem hinno. Woy ejji gattoona boono sharoo darajjayeem hinnooni no masarra, no shalligito, no action plano qarabto echaani. Keejinne yaroo amoone, hini desho grass gettehe, desho saar no, desho saar gettehe, desho grass gettee beeto. Illa wodde xaa'o beetone, wodde dubbiyoochoo, wodde xuggoochoo, FTC daggichoochoo woddoona bechee'i beetone. Gin and indoona bekke beet irritoo amone? No immona deshi no ciinnemmona, and wond ta gettete hini dangechi mocoo tuneba, hin Guatemala tuneba, besh beshe wodde xaa'oo beetone. Gin hin deshoo beetone, and beet irritoo amone? Kuxxi maanjooche naane gamin irritoo bekke beeto getone. Bechoocha irritoo aallone. Becho wodde xaa'o beche beetone, gochecho bechi beetone, hini gurmaasho koceto bechi beetone, gin kuxxi maanjoocha beeti dabe irriteena'o beet qoodooch, aroon ara shalligoon and tiishooch wodde qiicoo geddaa beeto noone getone. Ebi tunemmona and hin aro desho gette beeto ibaro, and ta ciinnemmona gaawuchi diccitone, illa gaawuchi gaminone, dicono gaawuchi diccitone, and no ciinnemmona nato gutte nato kotetone bi shaahe beeto. Gin awudde agene eenone biichi beeto getone. No bechiti awudde agene eenooch and bi beeto getone no ciinnemmona. Kamicho ta ciinito mooyon, oogi awrikki moone, ibere moocena meni yareke mooch no ichito keeje balla acho hum bedanone. Shabatte balle hiye humo arooch keyani qaton no daammeto mooche menno kamachayemmi kexon no haggeto. Cabare kexo woye zabanye kexoona, menne yaro kamachayemmi kexonon, ebiyaaf menno kemano deano bee gaata, no kotiyemmo. Irshe masaro woye goye masaro kotemmi kexo ana ikke kiflo robbete, ikke kiflo wotta zabanyo qeebe kiflo beete, ebich keeje balla achone, menno wotta keeje balli kexooch no kemeto. Selezi wodde gijjoto noone shallige gaa getone. Mullooche shuune gaata, wodde gijjoto noone. And gin min kamiche yaroon ara shabatte no mawaqirooch woye uuche katime astadadaroona, ara gutte dubbiyoochoona, mulloomona qoda becho hakkoona getone. Ebichi qoodooch, kona ketiyoona, Ebiramba menne irto woye kamiche irto taach beete getanon, gilleseboch inkuwan shoobemmo gaannona. Noochi gochi qeyi beetochi ado woye gabare maal sixinye xaa'o tune gaatena. Nooch keejita ikko ingidi gijjoona haashe gaanne deshi tamokkuro shuune be xaa'oon. Silezi ebi geto ingidi daami arooch andi kamichon becho hakke getone. Arooch bechichi gochechooch qoodo hakke beet qoodooch, adira ta getemmo ubbiyoona daami arooch mennon bechichish desh gochechooch bikindiyemone geteeta adira. Kamichon qanna ye wotta gattooch beet yeyoona yetinun daakkocho heenechona. Hini noochi gijje shiijjoona tookki yeshe beeti mooyon no ciinnemmona keejje inde inde mooyina'o beeto tunoon wondo getteto taane. Keejje inde mooyo amone? Gijje shiijjoona tookki yeshe beetooche ikkinnoona gijjeena'o wane gaawe daache danooch boonoshi yare gaawucho woyim ziriya maashashal getteemmo ikkone. Guttinnoochena wotta boono iiwittine quyo. Keejjinnoochena wotta hini gijje kamichon gaminona giddiyo bebizaatina bexiraat yensisat menno maaqireb gette beet mooyina'o beetite. Eboshiye maach tuna illa eboshi ikko ikko dabi gaatena daacho daniyanona getona. And ikke miimi nooch bee gaatena, ikke gatton woye dallabooch no giiji gaatena wonna doyetomona yiixiye agenon no gochecho dallabeeto. Amooche? Ebo mi mocoo aalli qoodooch. Ebo maayo immemmo aalli qoodooch. Yiixiye ageno bedda quyehe. Yiixiye agene quyoochena amone bi giido ciine beeto, bi gijjo ciine beeto, oohe gaala gattooche dane mi meeno tune gaatena, asho qaawitom daqqoona toonone bi dane beeto getone. And ebo mi menno bee gaatena, keejje agenoona dalle bi kichi gaatena, natooch awudde kaallon dallebe kicho hakkiye. Ejjiye yoochoona no ham gaatena, and aaf ikke leete dane beet gochecho, ikke teppa uucho dane beeto. Ebo mi mennon maanjii gaawuchi maanjii bi gaacho yammari gaatena, ikkooche gutto shaaddo hakkiye. Guttooche gutta qato shaaddo hakkiye. Mirtina mirtamanet maasaddeg yaa no beeto, ebo maaye maanjoonani. Miimi babbi halleetooch, ejje imo biichi giddeetone no geti gaatena. Gatto babbi halleetooch, no maanjano, meeno imo bi giddeetone no geti gaatena. Ebina doyemmi daacho aallone getone. Mi wondi no bechito, mi menno desh alla getotona. Desh ikkikke gilleseboona, 2 hektarooch beddahana, 1 hektarooch beddahana, ebi kamiche yaron bechi dane bedashino beetete. E menno namooch kuxxi maanjaach tuno immona, ay, mangisto waare bechichi akakeme mo qajje, akakeme wada maache. Boonoshi gijjo, okke bi xuu'adi hemo bi shaahe beeto. Gin boono bechit menno ikke bad wotta garajjafi woye maami gooro beshine bi beeto. Ebich amone no beggeti kifteto, desh beete qoppecho, mennon nemimooch kuxxi maanjibe. Aroocheniye ejje yoo neeranemmo, aroocheniye meechiye yoo neeranemmo, immon desh beet gochechooch gaabchi dojje qayoona, ebich aaho beeto tunoon qoppa no beqetmo beetone, andon tune gaata, hiniche menno hama becho hakkiye, gin bechet mennon biichi shaabi gooro beshaan beetena, wodde kaallon menno qaminni be, gooro beshano be, igeta kuxa biicha gaatena, shuuni no miimo maahe, arooche noona bedee yeyo no danoohone getone. Ebichi qoodooch, and deshu bechitina'o bee tune gaata, no wane hama bechiyemmi kamiche yaron, gooroona kuxxi maanjoocha ooge aaho beet qoodooch, deshi beeti qoppecho tuneba, hiniche kindi daggi beeti noochi ariyecho, gooroona bechiyaa bedo, beteleyim bocce akkaabo tookki bechiyemmooch kuxa bechiyo qaabiihe. Kuxa maanjaa bedo, biro no bi gijjooch kuxxii maanjo qaabiye. Aalle gaata indawum, hini genje oogoogetina'on tune gaatena, kuxxi igetena, shuwi igetena, genje goorooch bedda yago hakki igetena. Genje goorooch beddahana, yago hakke. Genje goorooch yaggiyoochena, hin beche beet menno baatone. Maayi ooyo tune gaatena, gaashe buyo beemo hakke. Sheqe tullo beemo hakke. Eboshin ikke xaa'ooch gaawuchi ixini igetena, dollo dolle igetena, genje gooro biich, yaw, noochi ayere hinno and no cinna beetoochena, ubbe kaallo amiyo tuno beemo hakke. Gin archaanone andi gooroch, alemmo amo beeto gaariihon. Silezi yaach badde xa obbe ke mo hini waahache geto hakkiyano. Silezi no waane, qanni quyo gaawihe. Yaach ta gijjooche bom irto shagge mone immona. Wodde qa'ooch buyo miccine beeto. Sheqe tullo miccine beeto. Wotta ebi buyo waane, sheqe tullo waane, dane beeti protiino tuneba, faayibero tuneba, wodde gijjooch gaaco imme. Ebi gaacon noochi gochicho ariyaanone. Ebi gaaco beete immo no qoppecho, gaawuchi diggeeno yechi'ina, dolle geetena, shu qa'ooch oo'aano bi kote beegaata, genje gooroobich, wee gunde gooroobich, no gijjeena'och, kuxxa'ana, baresh hawuji moona roba ca'ana, imma maanjo hakkeene immi mooyon, hakkeene immi mooyon, desh dojjo gono mo gaawa immo ta getten. Ebiyo shuunooch giito, ikke natoon haddito tunammona, giishan gurmaashina'ocho shuune mallon qachiten. Hin shuuno kottooche jammari wodde gaacuno biimmito tunoniye ta ittoshich ta biriya beeto. No zeere gaata, zeero noochi age nooche keemo awuddo tune gaata, huma shiritto maahun, huma shabaatto maahun, muli agenoon ceecha no shuune gaata, guttumo aabba uucho maahun. Arooche elaando immo mashaache ana qoxafi abel na qoxabu koti ana. Damboona ta gattooche, gatto kema albeeti mooyino ta kechi shappo ceecha ana. Damboona gallatan ta hini menne shuuno waatooche. Mirmire aadoochen men keejjanete mennon dewa ano bechena. Ikkinoochena, ikke nati daggooch giishe beegettiyani, shuune malloone halleto goto neroochena. Shuune malloone halleto and yaw menno biqellon yechechi bammona, are daggooch shoocon ciinnibe katattaleemmona, quyemmonon bachi and gizeottich awude shuunechon no ichito gotone. Ebi yaaroon wotta ubbe dubbiyena'ona katame qeejena'ona daammemooch shuune beet shuuno beetotuno getteta. Guudena daggooch beet dubbiyena daggooche ikko Gimbi dubbiyo tunemona. Eb guudetatona umi beet yaaroon gamichoona yeyoona yeyitonon umiyooch bi qoodon kechemo bi tunono archite. Kamicho woyin menno gatte beetone. Ebich aroon inno dubbiyo beshetana bare dubbiyo beddaahena. Qoodoochi yaare qoodo qanna beetone. Uttino, beteley Leemaat Turufaato ibeeti shuuraaro no gadda beeto beete. Leemaat Turufaato cheekko gijje shiicho, gijje aangiyone. Ejji gafe hallone. Ebich, wotta ini menno ba aadexi menno, ogotomone, oge daacho de muni ano shuuna beeto. Ebin, bare dubbiyoocho tuneba no dubbiyera gobbeeti xuggooch ebommon qoodire bi and miinji ejji gafo bexxaa'on barbariyaano beeto beete, eb gafo daammi gochi qecho shakkiyoona, beteley ejji yittino, meechi yittino, oogichoochi no amma beetamo beete. Aado no are tatoona wotta, yaw, la gochi qecho tuneba shiijji qeyi beeto, ebomi gacho bi kottimmona ikko babe dache be shalligoona and aado shayooche malligawa hadirno gachemo be. Be yemmi xuggooch agelgilette beeti buchiche aado beete, aro bedda gamichire, gochi qecho bi daaddooch agatton bi daaddooch gaache beeto beete shayooch, shoorori xuggo non gata, gochi qecho gaache beeto dechina gaton iche daammine. Ebo min'on gamiche mononi ano ichaabe. Gochechina'o ano tuneba hini gilloona shuune beete, bare habteena'o ano tuneba guudiya bekkiya, no bekkiya mooyo beete. Amoone, hini aabichine bi shaaho, ikke miimiche, 20 leetire ejurane, 10 leetire ejurane, 30 leetire ejurane gette beeto, amooche tiine ii beeton, bi buddon hambe'ote, bi bechiti mennon ciinot, baro daakkoona bi kemere beet gijje kamicho beete, aroon ciinot, ebe bi maanji nani, ebom ejo bi dane beeto, cikki kote woye hini biich gaaxaanon ba maanji intonone ii beeti, shalligoon, ohe, ebommi kaatto giyaanena'och bekkiya ane. Ebinane dooyoono imma beeto getone. Ando wodde gochechina'on hiniiche dabbiyoona wotta, wodde modelo tuneti gochechina'on deyi bekkiyemmonone. Kamicho and qoode daqqo shaggite. Qoode daqqo shaggite. Illa and mami gooroye beshitone getone. Miknyatum mami gooro beshe bito amoyiche no, noochi shalligo wee noochi waanne alaamo desh beetooch shacciqqina woy kindiqqina noochommon, qoode aado woy bizee xaabiyo desh dubbiyooch bulliyoona 17 mewaaqirona, qoode aado daammi hallichish arooche gocheshooch boono qoode moochi noochi alamu. Oogetno dabbechina'ot. Hanaachi no qannayoona Kaf guudoona. Goye gattooch shuune beet shuunooche ikko tunet gijje kamichon ciinnimona no qannayit programon biichito ceeton. Bare kaalloon bare goye qannoona wotte danehon. Diggebot.